का रे भाई जीतू, न्या आवे नी दुकाना मो, घणा दन वी गया, क्यां जई रो? अरे, कई नी जई रो, खेता मो जई रो, कदी गाया डांडर वे तो देखो, अयां शाक भाजी वई मिली, तो देखी ना हूँ देखा। आवे नी बेठे नी, मूं घणा टेम वी गई, कोई आयो कोनी जो वाता करवा वारो। बेठ यार, दो पाँच मिनट साफ होवा मूं, आओ। वाह यार, थी नोरा गया वे तो डबो, आओ, डबो आई रो। और बताड़, और कई चाल रियो, मजा में? हाँ, आपी तो मजा में यार, थो तो मालूम हीज यार, के वरा पेली जावा खेते ने वे वासा आस पड़िया आवा ने पाणत करा ने या गाय डांडर की नगे रखा ने या गाम का गाम में। हाँ यार, तू तो यहाँ को यहीं है, पर जमानो कणा कई गयो मारा बेटो यो। का कई हो, कई बात हुई ऐसी, बताओ नी यार मो। अरे भाई जीतू, मु कई बताड़ू थो, थो तो मालूम वेगा रे, मु कई बताड़ू थो। कोनी यार, दा मु तो केवरा पेली खेते जाऊँ ने फिर आस पड़ी आऊँ ने फिर रोटो खाई ने फिर राते लेना में फिर जाऊँ ने गामे क्या ही रो यार, मु मालूम कोनी यार, थी तो दन भर यहाँ दुकान पे रोज हो यार, जंती थाय मालूम वेगा, बताड़ू नी यार। कई बात हुई? अरे, आपड़ा गाम का दो चार छोरा है, जो नाम दूसरा गाम का छोरा है और दूसरा छोरा बगाड़ रहे वी। दो चार छोरा हुणवा में ही मारे, ये दो चार छोरा है आपड़ा गाम का, जो ये में तराव की में पार वी जाई ने, ने वे सिगरेट ने धुकी रहा है, ने यो गा रहा है, ने विमला खाई रहा है, ने पाउच खाई रहा है, ने और दूसरा छोरा हिकाड़ रहे वी। का रे, कुण कुण है रे बारे ई आपड़ा गाम का? अरे भाई जीतू, मु थो नाम बताड़ू, ने फिर बात दूसरा आगे जावे, ने फिर हऊ नी लागे। थो तो वैसे मुंडा देखी ने मालूम पड़ जावे कि कुण धुकी रहो ने कुण नी धुकी रहो। मु कई बताऊँ थो, बात आगे जावे हऊ नी लागे। बस मन तो की दियो के वाह, तो की दियो मैंने। तो वी धुकी रिया ने हुकी रिया ने कई भी कर रिया, पर वी लई क्यां ती रिया? जो अणी दुकान पे ती लई रिया, वो मारो बेटो की भी तो नी रियो। दूसरा गाम में वणा का बाई बाई जी है। अरे, ये ती नी लई रहा वी, ने मारी दुकान पे ती लई जावे वी, ने मन कही जावे के बा, थी मांके घरे कोजो मती, ने 10 रुपया वधु ले लो। हाँ, ने नीतर थी कही दोगा मांके घरे, तो मी था नाना ने पकड़ी ने मारांगा। हाँ, ने ओसो मारांगा रगड़ी ने, जो मारांगा मेवणे। ने वी पैसा वधु दई जावे, ने मु वणा का भाई भाई जी ने कूं, तो फिर वी घरे मार खावे, ने हऊ नी लागे। दरपा हरपा तो आपी गंती कोनी, पर फिर वणा घर का मारे, पर हऊ नी लागे यार, लई जई रहा ने मारे पैसा ही रहा। अरे यार, मारा बेटो, तू कई कर रियो यार यो? तू बड़ो वई ने वणा ने आगे यार यो कह रियो तू, तू नटे नी यार वणा ने, के कोनी खत्म वई। हाँ यार, या बात सही की दी तने। अब कही दूँगा के खत्म वई विमला ने खत्म वई सिगरेट ने बीड़िया। हाँ, न्यूज कहनो पड़ेगा मने। तू आपड़े वारो लाग्यो, जंती मने या बात थारती कही दी। हाल कणे भी मालूम कोनी या बात गाम में, कल के थारे ने मारे दोई के बीच में, कणे मालूम कोनी। जदीस मु होसू के था दुकान के आ, ई ठूंठा कई का पड़िया है री। पहला तो कई नगे नहीं आता, ने बे घणा नगे आवा लागा। ता पगा में नागा में ने खोका न होका न, मन जो के डबल करा की विगी बरे था। अरे हाँ, मो दरपाना पड़ेगा। होना है के अब है ही कोनी ने खत्म वई ने ज्यादा नोरा करेगा तो वणा ने कही दूंगा के ता भाई भाई जी ने ता दादा ही की दूंगा। न्यूज कहनो पड़ेगा बे मारे। तो दर्शका, थाका भी कोई ऐसा दोस्त वे, नहीं वे तो उन ने नटो, के मत पो, था कोई यो है नुकसान में, थाका पाया लगी रहा, था कोई सी नुकसान है, तो मत ही बोल में। हाँ, या की या ही बात मैं कहूँ, थाका यार दोस्त मलवा वाला कोई भी वे, तो वणा के घरे मत को, न वणा यो हमजाई दो, बके बैठी ने, तो ठीक रहेगा। ने आप वीडियो ने लाइक करो, ने शेयर करो, ताकि या जानकारी आगे तक पहुँचे। हाँ, वीडियो ने शेयर कर दो, ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दो, ने और कई कूँ मूँ यार, बाकी आपको आशीर्वाद राखो बड़ा को, ने वीडियो ने लाइक करो, ने शेयर करो, ने चैनल ने सब्सक्राइब करो। तो अणी वीडियो में अतरो हीज, बाकी मला फिर दूसरी वीडियो में, तब तक जय राम जी की।